सद्धर्मे, एम होरमाम इन्ना मिलजुल के रोहन पहानस गही आत्मा शांति और मुक्ति गे एम इन्ना अर्जी नना लगदम। धर्म बिल्ली दगार की आस गही आत्मा मान भटकरना चाहिए। आस गही शांति चिके सद्धर्मे, सद्धर्मे, सद्धर्मे नीनिम ई संसारन कमचकय, पोसा पता लगदय, जन्म करम चिचकय, नीनिम सृष्टि नंदय, नीनिम मुक्ति नंदय, नीनिम क्षमा नंदय। एम होरमाम आयो बाबा मिलजुल के बढ़िया से शांति और मुक्ति गे आशीर्वाद नेआ लगदम। और रोहन कुजूर, रोहन कुजूर, रोहन पहान, रोहन पहान आस गही आत्मन क्षमा ननके और शांति मुक्ति चिके, शांति मुक्ति चिके, शांति मुक्ति चिके। जय सद्धर्मे। अनंत काल से जीवन गति और आने वाला सुपर पावर आपका कृपा बनाए रखना, और जो अर्जी विनती प्रार्थना कर रहे हैं उसको स्वीकार करो। रोहन पहान का जो आत्मा आज कहीं भटकाव, दुख, तड़पी, तकलीफ, परेशान, तड़प में हो, उसको क्षमा याचना कर देना और उसकी आत्मा को शांति प्रदान करना, मुक्ति प्रदान करना। हे सद्धर्मे, होरमाम अर्जी विनती नना लगदम, नींगहय शक्ति गने सच में ऐसा संभव मनो नजरवा चिके। जय सद्धर्मे, जय सद्धर्मे, जय सद्धर्मे। एम होरमाम नींगहय शक्ति गही नामे ननर की धर्म बिल्ली दगार की गुरु बाबस गही अगुवाई नू सरना अड्डा नू एम शांति और मुक्ति गे, शांति और मुक्ति गे प्रार्थना करदम। हे सद्धर्मे, रोहन पहानस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके। जय सद्धर्मे, शांति और मुक्ति चिके। सब चारियाँ डाल दो। हाँ। चौकन डालना, तो तीन बेर डालना। तीन बेर, हाँ। तीन बेर डाला। आत्मन शांति चिके, मुक्ति चिके, मुक्ति चिके, बोला तो। मुक्ति चिके, चाला आयो, शांति चिके, चाला आयो, मुक्ति चिके, चाला आयो, चाला आयो, चाला आयो। हे करम बाबा, हे करम बाबा। हे करम बाबा, हे करम बाबा। अर्जी नना लगदम। धर्म बिल्ली दगार की, धर्म बिल्ली दगार की। रोहन उराँवस गही, रोहन पहानस गही जीवन, जीवन, इन्द्रिम काम धंधा नना। गलती भूल, गलती क्षमा ननके। क्षमा ननके, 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 चाला आयो, चाला आयो, शक्ति गने, आस गही आत्मा शांति और क्षमा ननके। जय चाला आयो, जय करम बाबा, जय करम बाबा। शांति और मुक्ति चिके। जय करम बाबा। हे शक्ति खूटा, शक्ति नींगहय। हे शक्ति खूटा, शक्ति नींगहय। शक्ति खूटा। हे शक्ति खूटा। नाम ननर की, नाम ननर की अर्जी नना लगदम, अर्जी नना लगदम। रोहन, रोहन पहानस गही, पहानस गही आत्मन शांति और मुक्ति गे अर्जी नना लगदम, अर्जी नना लगदम। शांति और, शांति और मुक्ति चिके। शक्ति खूटा। अगर एक काम शैतानी शक्ति, आसिन शैतानी नलख ननर की, अत्रा इत्रा भटकोर, अत्रा इत्रा संगे ननर की, एड़पन्ता आलर परेशान नना बेद्दो, और बिन्नी गा शक्ति गने तरकूट ननर की, और आस गही ई आत्मन शांति और मुक्ति चिके। हे शक्ति खूटा, हे शक्ति खूटा। हे शक्ति खूटा, हे शक्ति खूटा। रोहन पहानस गही, रोहन पहानस गही आत्मन, आत्मन शांति। शांति। मुक्ति। मुक्ति। जय शक्ति खूटा। जय शक्ति। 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 जय शक्ति खूटा। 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 जय शक्ति। हे सिरा सीता, हे ककड़ो लाता। हे सिरा सीता, हे ककड़ो लाता। हे सिरा सीता ककड़ो लाता। हे सिरा सीता ककड़ो लाता। हे सिरा सीता। सिरजन बिरजन अड्डा गही नाम एरनर की अर्जी, अर्जी, अर्जी। बिनती नना और मुक्ति चिके। हे सिरा सीता ककड़ो लाता, सिरजन बिरजन ककड़ो लातन ती शांति और मुक्ति गे अर्जी नना लगदम रोहन पाहनस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके, आत्मन शांति और मुक्ति चिके। हे सिरा सीता। हे सिरा सीता। हे ककड़ो लाता, हे सिरा सीता। हे ककड़ो लाता, हे सिरा सीता। गलती सलती भूल चूक छमा ननके। गलती सलती भूल चूक छमा ननके, छमा ननके, छमा ननके, छमा ननके और मुक्ति चिके। जय सिरा सीता ककड़ो लाता, जय सिरजन बिरजन अड्डा गही आशीर्वाद चिके और छमा ननके। इन्द्रिम भी काम नन्ना नू, बात विचार नू भूल चूक, रोहन पानस गही आत्मन शांति चिके, मुक्ति चिके। जय सतधर्म। जय सतधर्म। हे चाला आयो, हे चाला आयो। हे चाला आयो, हे चाला आयो। धर्म कंडो गही नाम ननर की रोहन पानस गही आत्मन शांति और मुक्ति गे अर्जी नना लगदम। धर्म बिल्ली दगअर की, धर्म बिल्ली दगअर की, सरना एड़पा गही अगुवाई नू शांति और मुक्ति, शांति और मुक्ति नेआ लगदम। हे धर्म कंडो, हे धर्म कंडो। हे धर्म कंडो, हे धर्म कंडो। धर्म कंडो गही आशीर्वाद चिके। रोहन पानस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके। जय धर्म कंडो, जय धर्म कंडो, शांति और मुक्ति चिके। जय धर्म कंडो, जय धर्म कंडो, जय धर्म कंडो, जय धर्म कंडो, जय धर्म कंडो। हे धर्म अखड़ा, हे धर्म अखड़ा। फाल दो बोले। हे धर्म अखड़ा, हे धर्म अखड़ा, हे धर्म अखड़ा, हे धर्म अखड़ा, एम धर्म अखड़ा गही शक्ति गही आशीर्वाद नेआ लगदम। रोहन उराँव, रोहन पानस गही आत्मन शांति चिके, मुक्ति चिके, मुक्ति चिके, मुक्ति चिके। फल और दान दक्षिणा चिआ लगदम। मुक्ति चिके। जय धर्म अखड़ा, मुक्ति चिके। धर्म अखड़ा, मुक्ति चिके। धर्म अखड़ा, मुक्ति चिके। जय धर्म अखड़ा, जय धर्म अखड़ा। हे लूर कुड़िया, हे लूर कुड़िया। हे लूर कुड़िया, हे लूर कुड़िया। हे लूर कुड़िया, हे लूर कुड़िया, हे लूर कुड़िया। आज बिनती नना लगदम। निंग्है नाम ननर की रोहन पानस गही आत्मन शांति और मुक्ति गही आशीर्वाद नेआ लगदम। शांति और मुक्ति चिके, हे लूर कुड़िया। हे लूर कुड़िया, शांति और मुक्ति चिके, हे आस गही आत्मन भटकाओ अमके मना चिआ। जय सधर्मे, जय सधर्मे, जय सधर्मे, जय सधर्मे। हे डमनी चुआ, हे डमनी चुआ। हे डमनी चुआ, हे डमनी चुआ। और रोहन पानस गही आत्मन शांति और मुक्ति गे अर्जी बिनती नना लगदम, पूजा नना लगदम। हे सधर्मे, हे सधर्मे, हे सधर्मे डमनी चुआ गही नाम ननर की अर्जी बिनती नना लगदम, धर्म बिल्ली दगअर की, आशीर्वाद चिके और आस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके। जय डमनी चुआ, जय डमनी चुआ, जय डमनी चुआ। हे बुसुगुदाए रोपा खाले। हे बुसुगुदाए रोपा खाले। हे धरती आयो, हे धरती आयो। एकसानुम आस गही आत्मा भटकाओ नू रई, बिखराओ नू रई, और दुखी नू रई, परेशान नू रई, और अतरा इतरा एकसानुम भटकाओ नू परेशान रई, तो आस गही आत्मन शांति चिके धरती आयो, आस गही आत्मन शांति चिके बुसुगुदा रोपा खाले, आस गही आत्मन शांति चिके। एम होरमम आस गही नाम ननर की ना दाव से पूजा नना लगदम। आस दुनिया नू रहचस अरा एक्सीडेंट मनर की चैल केरस। आस गही आत्मन शांति चिके, शांति चिके, शांति चिके, शांति चिके। हे सरना एड़पा, हे सरना एड़पा। हे सरना एड़पा, हे सरना एड़पा। सरना एड़पा गही सरन नू, सरना एड़पा गही सरन नू एम होरमम, एम होरमम दव अड्डा शक्ति अड्डा नू, दव अड्डा शक्ति अड्डा नू बरअर की अर्जी बिनती नना लगदम, मुक्ति और शांति गे अर्जी नना लगदम। हे सरना एड़पा, हे सरना एड़पा। हे सरना एड़पा, हे सरना एड़पा। सरना एड़पा गही शक्ति गने रोहन पानस गही आत्मा और शांति, आत्मा शांति और मुक्ति गे आशीर्वाद चिके, शांति और मुक्ति चिके। जय सरना एड़पा, जय सरना एड़पा, जय सरना एड़पा। जहाँ जहाँ रहा ना, से जगह कर बिलांगी कर नाम लेके, है ना, वहाँ से और जहाँ एक्सीडेंट होलो, से जगह कर नाम लेके दोहराओ, है ना। और मुक्ति के लिए प्रार्थना कर कि वो आसपास कोई आत्मा नहीं भटकना चाहिए, धर्मेस बोल के, है ना? समझ ले? आँख बंद कर, प्रार्थना कर। आँख बंद कर, तुमने प्रार्थना कर दो। मम्मी, मम्मी, कबूतर लाया है। हे अनायादि, अनायादि। हे अनायादि, हे अनायादि। बेलांगी पद्दा की धरती नू रआलिया। बेलांगी पद्दा की धरती नू रआलिया। और आसानुम जीवन यापन मनालिया। और आस्ती कली चौक नू आस गही मकमंदरो पद्दा गही चौक नू एक्सीडेंट मंजस। और आसानुम आस गही प्राण केरा, आस गही जो भी अड्डा नू काना बरना रहचा, एक्सीडेंट मन्ना रहचा, एक्सीडेंट मंजा, चाहे जो भी कारण रहचा, आसान आस गही आत्मा गही कोई भटकाव बिखराव मल मन्ना चाहिए। हे सधर्मे, हे सधर्मे, हे सधर्मे, हे सधर्मे। धर्मेस सहाय प्रवचन बआ लगदम। हे सृष्टि प्रकृति के रचयिता, सर्वशक्तिमान, संसार के बनाए वाला, दया करे वाला, पाले वाला, पोसे वाला, सृष्टि करे वाला, क्षमा करे वाला, मुक्ति देवे वाला, शांति देवे वाला, जन्म करम देवे वाला पवित्र और महान शक्ति, परम शक्ति धर्मेस, तोर सर्वशक्तिमान, तोर से कोई सच्चा नहीं, तोर से कोई दयालु नहीं, तोर से कोई महान नहीं। तोर पूजा करीला, तोर सिवाय दुनिया में कोई नखाय। तोर रूप के बताए वाला चाला माय के, धरम बाबा के, सिरसिता, सत्य धरम, आदि धरम के भी नमन करीला और समस्त तोर रूप के बताए वाला के भी नमन करीला। हमर पुकार के स्वीकार कर और हमनी कर सबकर अर्जी बिनती के सुन के रोहन उराँव कर, रोहन पहान कर आत्मा शांति के लिए अर्जी बिनती करत ही। इकर आत्मा के शांति दिए और आत्मा के, पवित्र आत्मा के मुक्ति दिए। जय सधर्मेस, हे सधर्मेस, हे परम शक्ति धर्मेस, तोर द्वारा सब संभव होई सकोला। और जेतना भी आदमी मनक, मरल आदमी मनक आत्मा के शांति करी, सबके शांति मिले। तो आज कर पूजा के शक्तिशाली करिए और रोहन कुजूर, रोहन उराँव और रोहन पहान कर आत्मा के शांति दिए। 4 अप्रैल 2026 के आकस्मिक एक्सीडेंट से मृत्यु हो जा रहे, सेकर हमने अंतिम यात्रा मुक्ति धाम हरमू राँची में करली। आइज हमनी सारना एड़पा कर शक्ति स्थल में ओकर आत्मा के शांति देवे ले शांति मांगत ही और मुक्ति के लिए आशीर्वाद मांगत ही। तो ई लेखा रोहन पहान जो रहचस, आस गही एक्सीडेंट से आस गही मृत्यु मंजकी रहचा, 4/4/2026 के एक्सीडेंट मंजका रहचस और आस असानुम स्पॉट डेथ मंजका रहचस। आस गही अंतिम विदाई राँची नू मंजकी रहचा, हरमू नू, और अक्कुन आस गही आत्मा शांति गे एम अक्कुन प्रार्थना अर्जी बिनती नना लगदम। धर्म की बिल्ली दगार की और बढ़िया से अर्जी बिनती नन्दम। तो सचमुच नम्है आलर इन्ना अख़ना रई कि आत्मा जो रई आद मल मरकी, आद हमेशा आद जीवित रई। मतलब आदिगही आत्मा गही जन्म करम मल मनी। शरीर गही जन्म करम मनी, तो आद शरीर नष्ट हूँ मनी और जन्म मनी। तो आत्मा मल मरकी, से ले जो आकस्मिक मृत्यु मनी, तो आर गही आत्मा अतरा अतरा भटकरआ हेलरी और एड़पन ता आलर हूँ परेशान गुट्ठी नना हेलरी। तो आदिन ठीक नना गे इन्ना एम सारना एड़पा गही अगुवाई नू बहुत ही सुंदर तरीका से नलख नन्दम और होरमर गही ई चीज, जो आत्मा शांति और आत्मा मुक्ति की जो नलख मनलकी, आद सफलता ख़क्खरा लगी रई। तो इन्ना अक्कुन रोहन जो पहान रअस आस गही आत्मा गही शांति गे अक्कुन दव से प्रवचन गही साथ नू अर्जी बिनती धर्मेस ती नना लगदम। जय सधर्मे। जय सधर्मे। हे सात धर्मे, सात धर्मे। हे सात धर्मे, सात धर्मे। हे प्राण शक्ति, हे सात धर्मे। हे प्राण शक्ति, हे सात धर्मे। हे आदि शक्ति, हे आदि शक्ति। हे आदि शक्ति, हे आदि शक्ति। हे अनादि मुजर नमलका, हे अनादि मुजर नमलका। निम धर्मे रअदय, बंगयो। निम धर्मे रअदय। होरमी नू मेरा लगदय, होरमी गम जोड़गा रअदय। कोड़ा कोड़ा, चैरो कोड़ा रअदय। जनम करम चिच्च के धर्मे पोसा परदा लगदय, दया नन के धर्मे। एम इन्ना होरमम मिलजुल के धर्म के बिल्ली दगार की एम रोहन पहानस गही जो एक्सीडेंट मनर की आस गही जीवन खतम मंजा केरा, आस गही आत्मन शांति और मुक्ति गे इन्ना एम सारना एड़पा नू दव अर्जी बिनती और मुक्ति गे प्रार्थना नना लगदम, पूजा नना लगदम। हे सत धरमे रोहन पहानेस गही। हे सत धरमे रोहन पहानेस गही। आत्मन शांति चिके और मुक्ति ननके। हे सत धरमे, नीनिम ख़ेख़ेल बीड़ी बिनको चंदन कमचकय, मन्न मास कमचकय और जीव जंतुन जन्म करम चिच्चकय, निंग्है शक्ति गने आस गही आत्मा शांति और मुक्ति मनो। अगर एकाम तरा, एकाम कोड़ा तरा, एकाम तरा आस गही भटकाव बिखराव नू रई, आस गही आत्मन तो शांति चिके। हे सत धरमे शांति चिके। हे सत धरमे शांति चिके। हे सत धरमे। छुआ तुमने, बहुत छुआ। हाँ। बाबा तुम? छुआ, बाबा छुआ, हाँ। हे सत धरमे शांति चिके। हाँ बोल रहे हैं ना? धरमे शांति चिके। रोहन और आस गही आत्मा मुक्ति चिके। रोहन और आस गही आत्मा शांति चिके। धरम बिल्ली दगार की आस गही आत्मन शांति गे अर्जी बिनती नना लगदम, शांति चिके, मुक्ति चिके, मुक्ति ननके। हे सत धरमे मुक्ति चिके। हे सत धरमे मुक्ति चिके। जवान राजा और दवले से रालिया सा अचानक आस गही आकस्मिक एक्सीडेंट मंजा और एक्सीडेंट मंजका की बाद नू आस गही प्राण चल केरा। आस गही आत्मन शांति चिके धरमे। शांति चिके धरमे। शांति चिके सत धरमे। शांति चिके हे सत धरमे। आस गही अख़ना बलना, इन्द्रिम भूल चूक रई, क्षमा ननके, क्षमा ननके। सत धरमे क्षमा ननके। क्षमा ननके। दान दक्षिणा और फल चिआ लगदम। क्षमा ननके, क्षमा ननके, क्षमा ननके। हे सृष्टि के रचयिता, जनम और करम देवे वाला, तोर शक्ति के हमने धन कहिले, तोर कृपा तोर दवा से सब संभव सकला और हमने सहाय प्रवचन प्रार्थना बिनती के साथ नू अर्जी बिनती नना लगदम, रोहन पहानस गही आत्मन शांति चिके धरमे, शांति चिके। शांति चिके धरमे, शांति चिके। शांति चिके, मुक्ति चिके। शांति चिके, मुक्ति चिके। हे अनायादी मुझुना मलेका नीनिम धरमे रअदय, नीनिम धरमे रअदय। ओरमेनुम एरा लगदय, ओरमेनुम जोड़दर रअदय। हे सत धरमे, रोहन पहानस गही जीवन नू इन्द्रिम भूल चूक रई अदिन क्षमा ननके चिके और आस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके। एम फल और दान दक्षिणा चिआ लगदम। जय सत धरमे, जय सत धरमे, जय सत धरमे, जय सत धरमे। एम्है अर्जिन मेना सत धरमे, आशीर्वाद चिके और आस गही आत्मन शांति चिके। हे चाला आयो, हे चाला आयो। हे चाला आयो, अगुवाई नू, सरना एड़पा नू चाल चिआ लगदम और रोहन पहानस गही आत्मन शांति और मुक्ति गे अर्जी नना लगदम, अर्जी नना लगदम, अर्जी नना लगदम। आस गही आत्मन शांति और मुक्ति चिके चाला आयो। तो ई लेखा विधि नंजका के बाद नू तुरंत का तुरंत ईर ही आत्मा शांति करते और साथ साथ नू ई जो अक्कुन मंडी रूप में चिचका रई, ईदिन सानो अगर कौवा मोखी काली तो आर गही आत्मा नू और जल्दी से तृप्ति मिली काली।